Sebastián Uzquiano, kamisaki, walikisktati. A ver, uka, ukat arst'awayañäni, aski jayp'ukipanaya. Aski jayp'ukipana jilata Fredy, ¿no? Kumaraki kullaka, kumaraki mayni jilata. Ukaru arumt'awaytwa aka Radio San Gabriel irpapki nayraqatar sartayapki taqi jupa jilata kullakanakaru. Ya, waliki, yakuch arst'awayañäni kunas wakis jilata. Bueno, jilata, nayax jutawaytwa aka chiqsar, nax casi na past'aniwayta. Jutapunirït nayra chiqa, pero jaypachan utjti. Entonces, kuchiq paskayät ukata mant'aniwayta jilata. Mä qawqha arwa arst'awaymunta aka políticas uksa tuqita jilata. Kunjamatix aka partido MAS ukax apnaqkistu, jilata Evox apnaqawayi 14 mara. Entonces, jichhaxa jilata Arcerakiw apnaqaski, ¿no? Entonces, amuyatajatxa, nayax wal lup'ta, uraspachaxa janiw ikskti, ¿no? Kunata, kunalaykutixa, aka taqiw irxattawayi, manq'añanakaw irxatti, taqikuna jan walt'añankiw, sum sum amuysipanxa, aka Bolivia markasaxa q'ala tukjatawa. Nayatakix, amuyatajat, ¿no? Inas yaqhanakatak walikiskarakchi. Janis mayampis kutkaspa, pachpar purksnan, jall ukhamaw amuyasi jilata. Aka jilata Evoxa 14 mar apnaqasinxa, q'alpi jupaxa, kunatix aka Bolivia markasan qullqi utjän, q'ala chawchitawayix, ¿no? Tukuntawayix. Kasan kasu, hasta kunanakaru tukuntaway, ukhamarakwa arkirinakapa, jupana, uka partidopankirinakaxa, sañäni kullaka Bartolina Sisa, uka kullakanakaxa, q'al qullq q'ipsusiwayapxa, hasta ukatxa, jichhax jiwasatak qhipapuntatakix janiw utjxiti, jiwasan wawasatak, allchhinakasatakix, janjamakiw kunas utjxiti. Inas aka mä pä maramp, kimsa maramp gasas utjchini, gasamp phayt'asipchiñän, ukatxa jan utjchiniti. Jichhax gasolinan utjiti, diéselan utjiti, uka kawsaxa, janiw ancha utjiti, patan jilata kullakanakax yapuchapkiti, ch'uqs lurxapxiti, lurapchisa aka marax aguacerorakiw sint purinti jilata, ukarakiw walja jilat kullakanakaru jachawayarak, ¿no? Entonces wali jan waliwa, ukhamasti parlañax wali jach'aspa jilata, kunjamatixa aka jichhas jilat kullakanak qhipaxa apoyaskakiw. Jilata Andrónico ak apsuni. Janiw apskaspat nayaxistu, janiw jilatas khitis mantkanixa, janiw aka Bolivia markxa wastat kunjamäkänti ukhamar kuttaykaspat. Antisakiw aynacht'an, cualquier partido say mantpan, pero janiw. Jichhax nayan amuyatajatxa, janiw nayax apoykti MAS partidor, ni mayampi payampi. Kunata, kunalaykutix janiw nayax Cuba markanjama, basuranakat manq'a thaqhasiñ munti. Nicaragua markan kunas pasas, ni uks munkti, ni aka Venezuela markan ukham. Ukaxa wali amuykañaw jilat kullakanak amuyt'asipxama. Jumanakax apoyasipkaktaw MAS, MAS jiwaskastaw aymar parliriw. Akas jilata Evost aymar parlitisti. Janiw parlkit, aymar yatkiti. Ni kich sum yatkit, castellano parl. Ukax sañ muniwa mä q'araw jupax. Q'ara, ch'iyar uñaqan q'araw. Ukat mä q'ara masiparux gobierno q'ipkatawayi, jichha uka juk'amp tukuntx. Jilata Choquehuanca akax Omasuyosan mä paisanorakiw jupaxa. Jupax walispacha aymaranakat sayt'aspach sayatan. Antisakiw jupaxa mä q'araruw jaqkattawayxaraki, anchitax wawapas casarayani ukha México markaru apix, ternon khakhantata, corbatan ukhamaw jupax q'arjam sayt'asix. Janiw jupax mä aymarächixaya, jupax Omasuyos markan, Huarina markan casarañapäna wawparux, ponchoni, sombreron, jiskhun ukham, uka walisapänax, ¿no ve? Entonces uka wali pantjaw utji, jichhat aksarux mä experiencia katuqañäni, aka politicanakax kunayman k'ari arunakampiw wal sartapxi, kunayman apoyonak thaqhapxi, khitisay chhaxa uka politicaruxa gobiernor mantañ munxakiw, ¿no? Nayas munarakta mantañ jilata. Inas qullq q'ipst'asirakirasti mä qawqha. Pero janiw nartijapkitaspa, ratu carcelar khakhantapxitaspa. Aka mä qawqha arunak arsuwaytxa, inas ña uka punkun suyxatapchit, ¿no? Ukham jilatanakax arkanaqatakiw. Arkanaqapxi, nujañ munapxi hasta. Urasax qullqinakampi alantapxaraki. Patana dirigentenakasa, yaqhipanakax qullqimp alantataw. Akam zonanakan aka ciudadan, zonanakan dirigentenakaxa, 15 mara, 12 mara, 10 mara ukhanaka apnaqapxa. Dirigenter mantix janiw tijañ munxit, kunata, aka masistanakax qullqimpi uka dirigentenak althapi. Janiw arsxit zonanakatxa, janiw aka irxatkix alimentonakax ukat arsxit, ni gasolina ni kuna, ¿no ve? Ukaw jan walikiti, ukaw aka qhipxarunakaw purt'anixa jilata, entonces juk'ampinak arst'awaya. Wali. Cha, ña tukt'aykas arumt'awaytwa aka provincia Omasuyos, segunda sección Ancoraimes, subcentral Pacoma, ukhamaraki comunidad Calamarca uksaru arumt'awayt, taqi jilat kullakanakaru khitinakatix uñt'apkit juparu, ukhamarakiwa, aka nayax irnaqasta, entonces taqi clientenakarus arumt'awayarak. Walja jilatanakaw nar sapxatayna, jilata Sebastián Uzquianoxa jiwxiw. Kuna tiempo laq'a janiw jiwkt jilata, nayax jakasktu, mä juk'it itadanïxtu, ukat janiw purt'ankti, jichhaxa casi seguido purt'anxä jilata Fredy. Walik jilata Sebastián, purt'anikitaw. Yuspagarätam mawa jilata, jallalla. Jallakipan jilat. Jall ukhamat aruskipt'awaraktan jichhaxa jilata Julio Aruquipa. Jupampirakiw aruskipt'añäni, kunatix pachax mäkiw sarant'awayxarak kamachkarakiñäni, y hasta Comisión de Desarrollo Económico aka provincia Los Andes jupa uksa tuqita purt'anirak.